Onorab Flory Larue. Mersi Msye Spiker. Bonn apremidi Msye Spiker e koleg Onorab e tou dimoun a lekout. Prezidan Ramkalawan in koz fran avek pep Seselwa e in adres en santiman. En santiman ki popilasyon i santi e enn ki li menm li i santi. Fristrasyon. Son pep i fristre e li i fristre. I fer son trwazyenm repons SONA ki i fer koman Prezidan depi Oktob 2020. 2an 5 mwan e non pa 3an pase depi ler ki nou'n fer eleksyon. En zonm 62an ki pe partisip dan lavi politik son pei depi dan bann lannen 1990. Dan plis ki 30an dan sa parkour, nou kapab dir ki en Prezidan ki konn bokou Seselwa personnelman. E in pas preski dan tou lakour dan Sesel. In vwar e tann zot bann sitiasyon li menm. Kwa sa bann sitiasyon? Eski nou bliye? Nou ti en pep kot standar pour ganny servis dan sekter piblik ti vin avek ki kantite afilye ou ti afilye avek en serten kouler e parti politik, ouswa ki kantite abilite ou ti annan pour fer krwar ki ou ti siport zot. Ou ti bezwen pas ou letan zwe rol, pa kritike, pa demann kestyon, toler koripsyon par ferm ou lizye pangar ou perdi ou bouse manze. Toler move fason fer ti vin en norm pour pa ganny viktimize. Promosyon e loportinite devlopman pa ti touzour vin avek abilite, me avek lezot rezon. Pep Seselwa, eski zot konnen kwa ki mon pe koz lo la? Mon ti form par sizyenm Lasanble e mon ti pe travay ansanm avek sa tim pour reget gouvernans nou pei. Nou ti fer en travay dan sa Lasanble koman en Lasanble responsab pour akonpanny nou pep pour konpran sa mo gouvernans e responsabilite ki vin avek. Mon le fer rapel pep Seselwa ki Leader Lopozisyon sa letan ti Onorab Wavel Ramkalawan, ozordi Prezidan Sesel. Nou ti siport son plan e nou'n met li koman Prezidan. Msye Spiker, eski nou bliye ki progranm pli televize dan Sesel ti progranm Lasanble dan Mardi ek Merkredi? Radyo ti fini laboutik e topik konversasyon ti toultan lo bann travay ki ti pe ganny fer. Leader Lopozisyon ek son tim sa letan ti konstaman pe revel bann sitiasyon dan pei e pe propoz bann plan travay pour konplimant bann azanda travay gouvernman dizour. Apre sa 4an dan Lasanble kot Prezidan Ramkalawan koman Leader Lopozisyon in koz fran e in dir nou ki i pou remet balans dan sa sistenm ki gouvern nou pei, par repete a plizyer repriz ki i pou fer Sesel en pei ki annan rule of law. I ti met lanfaz lo travay dapre en sistenm kot napa faver ki ganny fer pour en sitwayen ler i vin rod en servis piblik, me i ganny en servis ki i merite, a en standar lapolites eleve e sirtou dan en dele letan akseptab. Mon le dir zot ki Prezidan Wavel Ramkalawan koman en Leader Lopozisyon ti en dimoun ki ti travay dir. I ti vin dan son biro toulezour depi avan 7er bomaten e ziska apepre 6er diswar. I ti lir tou rapor ki ti annan pour fer avek nou pei e menm koman en Manm Parlman i ti angaz li lo bann travay lo nivo enternasyonal. La sa FPAC ki nou pep pa ti konnen i egziste, i ti fer sesyon apre sesyon pour devwal bann standar deplorab ki gouvernman US ti annan. Bann keksoz ki ti fer nou demann nou lekor, be sa bann dimoun apre plis ki 40an i kapab kontinyen fer marse nou pei dan sa fason? Kot kontra ti ganny fer ek Irish pour sepa konbyen milyon, kontra disparet State House, apre reaparet dan en loto e tou sa pour en boutey wiski. Apre nou a tann dir ki nou ki ti dan pye mang, ki nou pe manz tou mang. Okontrer, nou'n protez nou pye mang ler sounami in pase dan sa dernyen 2an. Nou pe tay nou pye mang, nou pe met langre avek e deza nou pe konmans vwar rekolt. Msye Spiker, nou'n tann en pake leson sorti lot kote latab. Eski Onorab Leader parti minoriter ek son tim i kapab donn nou pei e nou parti leson lo zesyon? Ozordi konman Prezidan, sa menm zonm avek menm pasyon, son biro i State House. Me sa labitid travay for i ankor avek li. In deza fer premye meeting State House 5er bomaten, e enn son pli long lazournen i ti kit State House 11er diswar. I napa en lasanm dormi State House. Sa ladministrasyon ozordi in tire sa kalite fonksyon ki sertennman pa ti ganny servi pour repoze. Dan son bann sesyon travay, son sel priyorite se pour zwenn son bann minis e zofisye pour deblok bann plan travay pour pei, e non pa zwenn manm piblik dan en lasanm prive pardon, Mr Speaker, pour promet zot pour fer zot loan disparet, pour promet zot pour donn zot en later, ouswa lezot kalite faver ki pa zanmen aparet dan en file. Msye Ramkalawan, konman Prezidan, letan i ti fer son kanpanny, i ti koz lo sanzman, lo transformasyon nou pei, e nou ti dakor, e se sa direksyon ki nou, nou ti oule. Modernizasyon, regilasyon, en sistenm egal pour tou dimoun. In konmans sa travay par enkli tou Seselwa, an dizan Sesel i pour tou son zanfan. In donn tou dimoun en loportinite pour zwenn sa traze. Mr Speaker, sanzman i en mo ki konplike. I vedir sanz tou ou fason fer, sanz ou konportman, sanz ou valer, sanz ou latitid. Me sa pa ganny fer par sanz kouler miray, par konstri en batiman, ouswa en semen, me i en aksyon personnel ki sak endividi i bezwen fer lo li menm. Kiltir sanzman, culture of change, i enn bann keksoz pli difisil pour etabli dan en striktir ki'n annan en fason fer san direksyon. Sa pa ti zis en kri batay kanpanny eleksyon, me en fe ki pe arive otour nou. Avek globalizasyon, progre rapid dan teknolozi e en lanfaz spesifik ki pe ganny mete lo lefikasite, i fer ki amelyorasyon par transform nou ladministrasyon i enkontournab. Ler sanzman pe ganny enplimante, i souvan annan rezistans. Sa i fer ki bokou latansyon i bezwen ganny donnen avek sa prosesis. Nou kanpanny sanzman ti anmenn LDS State House an Oktob 2020. Mr Speaker, mon ti a kontan demann pep Seselwa e nou Lasanble, eski nou'n deza mazinen ki mannyer sa sanzman ti pou ete si ti napa COVID an 2020? Si airport pa ti fermen pour plis ki 1 an? Si ti napa lager Ukraine ki'n anmenn en destabilizasyon dan lemonn kot bann komodite in vin rar lo marse? La mon pe koz lo delwil manze, lafarin ek lezot komodite de baz. Tousala dan nou premye 2 an. Ki mannyer Prezidan Ramkalawan in fer? Se son karakter for, son perseverans e son determinasyon pour li fer sir i konpran bann sitiasyon. Son abilite pour kapab gard en tim ansanm. In kapab fer bann desizyon brav ki ti bezwen ganny pran e ganny pran vitman. Nou pep in manze, nou travayer in ganny en saler, nou lekonomi in repran. En keksoz ki mon garanti i si Wavel John Charles Ramkalawan pa ti Prezidan Sesel, pa ti pou koumsa. Eski nou mazinen ki sitiasyon nou ti pou ladan si parti minoriter ki ti'n ganny eleksyon? Zis get zot listwar. Vyolans, met bonm dan sak vakwa, labi drwa imen, pran bann byen, bann aki e protez zot aki. Get bann desizyon ler pei ti pe fer sitan byen, pa dan kriz. Bann desizyon ki'n anfons nou laliny aeryen ziska preske fayit. Nou pei zot in fer fayit. E ki mannyer zot in toultan get zis zot lekor. Si US ti o pouvwar, nou pa ti pou zis fristre, me nou ti pou dan en lot kalite parol pa nonmen. Me anmenmtan, annou pa bliy tou sa ki nou'n erite avek en gouvernman US. En serten group dimoun ki pa respekte zot prosen ek zot kominote par zwe lanmizik for ziska tou keksoz i tranble dan lakaz. E pa dir zot nanryen, zot pou koup ou ek en kouto. En fason viv kot vyolans domestik i kouran partou. Kot labi zanfan ti'n vin en sport nasyonal. Vole ti travay pli atiran ki nou zenn ti le fer. Kot gard ti napa okenn kontrol. En lenfestasyon drog dan tou kous nou sosyete. E sa progranm BBC ki'n kas nou leker in montre ki mannyer serten nou pep pe viv. Pa bliye, pa fek arive tousala. En pei kot nou pa ti zis fristre, me viv dan lafreyer dan nou lakour e dan nou kominote. Avek tou sa ta problenm ki ti lo lasyet nou bann leaders, tou dimoun ti ankor pe ganny en saler. E avek tou defi ki nou'n traverse lannen pase, en lanons ti ganny fer dan Bidze pour en logmantasyon 10% dan saler travayer sekter piblik ki pou arive an Avril 2023. Sa logmantasyon i garanti ki sa ki lo saler pli ba i garanti ganny 1000 roupi an plis lo son saler si son 10% i pli ba ki 1000 roupi. Parti US an 2019 ti propoz en 5% logmantasyon lo saler. Zot pa ti dan okenn problenm ekonomik e ti napa boulversman mondyal. Sa ti pou fer ki sa ki ti lo saler pli ba ti pou ganny en logmantasyon 250 roupi. Avek vizyon LDS dan Lasanble ti propoze ki sa i ganny rekonsidere par donn 450 tou dimoun pour benefis sa ki lo saler pli ba. Sa ti ganny rezete par parti US. Apre zot vin dir nou ki nou pa enterese avek pos Seselwa. Mr Speaker, eski pep Seselwa i realize ki sa ogmantasyon in vin zis 2 an apre Oktob 2020? Ler nou'n perdi 2 an pour restabiliz nou pei e nou pep, nou Prezidan i retourn ankor ver servis prensipal en gouvernman ki servis piblik. Gouvernman pe met lanfaz dan fer son servis vin pli performan. Sa i pou direkteman benefisye sekter prive ki pou kontinyen donn rezilta atraver en lekonomi pli performan. Mr Speaker, permet mwan pour fer en sitasyon. Sa ki enteres mwan i ki tou Seselwa, san distenksyon, i resevwar menm servis e bon tretman. Sa ki enteres mwan i ou lwayote anver sa gouvernman ki'n ganny elekte par lepep. Si ou pa kapab respe sa bann kriter, napa plas pour ou dan servis piblik. Fen sitasyon. Sa ti ganny dir par Prezidan James Michel dan SONA 2016. Mr Speaker, servis i rol prensipal en gouvernman e nou vwar ki fristrasyon mankman dan sa bann servis i reel. E Prezidan Ramkalawan i pe fer fas avek sa. Konman sef sa nasyon, parey plizyer manm parti minoriter in fer remarke, se li sef sa servis. In profite avek loportinite SONA pour met sa bann latansyon Lasanble direkteman, akoz sa i afekte tou manm. I donn nou en referans lo kwa en civil servant. I en vokasyon par en sitwayen ki dedye son lavi dan servis piblik avek en konpetans dan son domenn spesifik pour deservi piblik. Par son natir, i sipoze en domenn pour bann ki kapab sirmont son krwayans politik dan son lavi profesyonnel e travay pour benefis sitwayen son pei. Dan sa ka, mon ti ekspekte ki lider parti minoriter pou sezi sa pwen e kontribye bann sizesyon ou donn bann direktiv pour ede etabli sa, pour donn lanmen tir fristrasyon. In mank en loportinite pour ede depolitiz e promouvwar etik dan servis piblik. Kontrer i dir nou si dimoun i ganny pouse zot pou desann kot lorloz, savedir zot pa krwar ki bann dimoun ki travay kot PSAB i konpetan. I pa krwar ki Ombudsman pou kapab entervenir pour regard merit sa bann ka. Mon'n tann li nonm SQA. Eski laba i annan nouvo dimoun ki prezan papye i pran 4 semenn, ouswa sa ka ki ti fer referans avek ti en ka spesifik? Mr Speaker, la mon bezwen krwar ki bar i tro o pour sa msye. Akoz ler mon'n ekoute, enn son manm ki'n koz apre li in ganny plis aklamasyon ki li. Dapre mon'n konpran, i pa ti pe port latansyon parol ki ti pe ganny dir, me plito note konbyen fwa nou ti bat lanmen e i konfize akoz nou pa'n debout apre ki nou Prezidan in koze. Alor, zot, zot pou debout sak fwa enn zot manm i koze, akoz zot eksite pour zot bat lanmen. Mr Speaker, mon bezwen dir ki zot pa devret tro eksite. Akoz Prezidan in dir nou ki rapor TRNUC pou ganny prezante avek li le 28 Mars. E parey Lalwa i dir, sa dokiman pou vin piblik. Zot in manke sa pti bout? Sanmenm ki zot dir son speech i siperfisyel e pa donn okenn lespwar, zot ki pe perdi lespwar byen boner? Pep Seselwa, nou viv dan en demokrasi. Zour eleksyon pou ariv ankor, e zot in byen ekout tou bann revelasyon dan TRNUC, ki byento pou an blan ek nwanr, ki pou vin par nou listwar, ki liste tou sa bann pli gro latrosite ki sa parti SPUP, SPPF, Parti Lepep e la US in fer. Mazin byen si i annan en plas pour zot dan lavenir nou pei, ouswa nou pou kit zot dan sa bin bag ki en ansyen Prezidan in kit pei avek e i pa oule retournen. Ler sa rapor pou vin devan nou Lasanble, nou pou regard bann rekomandasyon ki bann komisyoner in fer. Enn bann travay ki ti komanse avek bokou zefor par Prezidan Ramkalawan, avek bi promot linite e rekonsilyasyon. Mr Speaker, la ki nou pou vwar ki mannyer lot kote latab pou reakte. Dan Kongre zot in dir ki zot atas zot avek bann prensip en serten ero. Nou a gete mannyer zot pou reakte. Nou a gete si zot meyer opsyon pou Sesel, ouswa zot pou pas an pasan dan en gran presipis. Nou pou gete si zot pou dir nou ki Mr Brian Victor, en gro msye ki ti tonm ater dan lasal TRNUC e montre nou ki mannyer i ti ganny trete, apre lese pour mor, i ti plere, i ti rakont nou son defi. Ozordi son latet i plen avek bann mark kot in fer plizyer loperasyon e ki ankor fermal. Dir mwan Mr Speaker, eski zot pou vin sant ek nou lalang, lalang, lalang? Mr Speaker, sa bann keksoz i form par nou defayans sosyal, kot en pep ti ganny servi par itiliz lafreyer pour reste o pouvwar akoz zot ti swaf pouvwar. En lafreyer kot ou pa ti ganny drwa koze e zot in perdi konfyans dan zot lekor. Mr Speaker, LDS in redonn Seselwa sa konfyans. Prezidan Ramkalawan, apre tou sa defi dan son premye 2 an ki in sirmonte, in rediriz sa pei dan en direksyon kot ozordi nou tou nou garanti en saler si nou pe travay. Mr Speaker, in repran a ker en keksoz ki enportan pour nou devlopman, nou servis piblik. Se li leker en gouvernman. Alor nou Prezidan i pe met lanfaz lo la e nou pou siport li. Pep Seselwa, nou'n ariv dan pozisyon kot nou bezwen regard nou lekor e definir nou rol. Si ou en siporter LDS, si ou en siporter US e bann ki pa siport okenn parti politik, nou tou nou Seselwa. Pa demande ki ou pei i kapab fer pour ou, me kwa ki ou kapab fer pour ou pei. Sa kotasyon i sorti dan diskour linogirasyon Prezidan Kennedy an 1961. I enn ki mark demokrasi bann Ameriken ler zot fer referans avek zot pei. Zot lapartenans patriyotik i pli for ki zot lapartenans politik ler zot fer referans avek sa kotasyon. Donn sipor en parti pa devret vedir perdi ou etik. Ou reste en manman, en papa, en zanfan, en travayer, en koleg. Ou reste en Seselwa, ou pei i vin premye. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Larue.